Matutaki atu ke he tau faahi fenoga evaeva, lahi e tupetupe he falu tagata gahua he faahi fenoga evaeva. Ha kua moua ai e taha tohi fakaoti gahua ke tuku e tau gahua ha lautolu he aho 17 ia Tesemo. Pehē e Ikipule he faahi gahua fenoga evaeva, nākai mitaki lahi e mena kua tupu, ka e fai kumikumiaga e fakatufono ke lata mo e lekua kua tupu. Tupu foki e mena to ha ko e mogo ne totou e au e fekau ia, ha ko e tauteaga ia ne taute board, Tourism Authority Board, ko lautolu ko e hane taute e fakatokatokaaga. Ti maama ia au ko e maama a lautolu ke he mahina Kilisimasi ne onoono ke kua lata ka ha ke fai mena tuaga. Ti ko e mena ia ha ko e ne kua ole au ke o mai e tau tagata gahua ia, ke fakatutala e mautolu. Ha ko e mena pehē puakiaga he fakatufono nei, to nākai fakaoti he tagata gahua. To kumikumi he fakatufono e tau lagomatai ke taute aki e tau gahua ke lata ai mo lautolu. Ti pihia e fakatokatokaaga he fakatufono ha mena nei, to onoono e fakatufono ko e heigoa e tau mena ne kua lata e fakatufono ke taute ke lagomatai ki a lautolu, ke fakatumau ha lautolu a tau gahua. Nākai moua e matakau pule gahua he faahi fenoga evaeva he aho nei ke fakatutala ki ai.